Yelakpa tüo teman phei pungao ja hatüo kih-e, shokono-a ihu teinang, hatüo pungao-a payong nyi jeng, ümnyi phao te tapu jeng ihu teinang. Payong nyi, nyihja ümnyi ye phao te pi akne tawante, kahta ja-a payong ja ya tai ngoipu phei jamshe i Kahwang te yop, hüke iyange, lep yangshem, wanjak yangshao-e hüke wang, hüke tem me shoyange iya, toishao te yakyu ne she, hüke wangyangki, hüke tem wante, jampa payong yangki, hatüo yeji. Kahwang te yop keme ye oklak-a hango yenang ja. Kahwang i yak mong me she, jampa payong hüke yangki. Hüke iwante hüke yakyu ne tempu payong hangkipu. Toishao te taine tempu payong. Üyang jinang ja Kahwang ye oklak-a hango yenang ja teman Kahwang i tok te shiyongpu-a ao yenang ja. Hüyangpoi hatüo kihpu toi okpu jeng ipu iji ja. Hatüo-a temnyi yakyu keme hei oklak te ipu ja. Hüyangpoi temnyi yakyu taiwante temnyi maiye alak jingne hei Kahwang te, temnyi iyin pao tik ahngpha she hei yoplak. Hatüo jeng ipu ja she, jampa payong-a hüke yang i tem teki tem teki sheyange, hatüo pi akne wangyangki. Hüke wangwante jampa payong-a, nyoi jing me khakshu-e Kahwang te, Kahwang nange tenyih hatüo pi kahtok te nang lam-e tai pha, nang ak toi tai pha she, Kahwang te, hüke yop yop ngohyangki. Jampa payong ya, i yop tüoyange taipu, wa phei mat mat yange hatüo pi, ake toi tai. Hüke iyange en ngoi yao, en ngoi ong ha she, en ong ne tem wante, en tem wante, jampa payong i akne tempu pi-a, khakshu-a hango ümi yenangpe. Yang matpu, heiwa matpu ümi hango yenangpe, hüke tüoyange, en onglak nange. Hüke en ongyange, iman nok te ngoipu hatüo payong yangki. Hangki pei shi, tenyih-a Kahwang te tao yoppu, üne Kahwange yoklak, teman Kahwang yoklak-a hango yenang ja she ipu-a ngaolei yang. Hangne tao tenyih ite te shene wanghe nyunye pe yopyangki hüyangpoi tao tempu hatüo pi tao akne taipu hatüo pi-a, Kahwange ye, yetoi ei, ye akpu ei, she nok te en ngoipu hüke ngohyangki. Jampa payong ipu-a, iye yoppu, üne iye lengpu, i yakyu lengpu kaiye, iye hatüo pi-a ak toi tüoki she ongpu. Tüokhei teman-e okpu she ne, yoi yak yulak wongpong, üne lenglak wongpong. Hüke ipu khei she hei, i jaipu khei she, ngao jaipu khei she, hatüo me ütinglak-e yengohlak jingne teman yoi yak yu leng keme hei, toishao ülong lainang hüke okpu ngenang. Tüokhei teman-e hatüo payong nyi, hanghipa lam, üne payong nyi yo me, nang aohipa payong ne menghu, üne aohipa payong toishao mei, hatüo moilan-e, hatüo pungao phei, hüke taiye yaha she, hatüo i tamnang. Hatüo pungao üpong tüo khoye shanglak jingne, yoi yoi nyoi me, Bible James lai üpong 2 üleng 17 te leiye hatüo me, teman moilan-e hatüo pungao hatüo payong nyi yo me aohipa ne menglak, hüke yoi nying nying te taiye yaha she tao hatüo kih-e, shokono i tamnang. Thank you. Pushoi.